Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho omólogu Uniaun Emiradu Árabe hodi diskute kooperasaun rai rua iha futuru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta enkontru ho nia omólogu husi Uniaun Emiradu Árabe, liurai Sheikh Mohammed bin Zayed, iha nia rezidénsia ofisiál iha sidade Abu Dhabi, hodi diskute kona-ba área kooperasaun oioin ne'ebé nasaun rua sei hala'o hamutuk iha futuru. Iha sorumalu ne'e, Prezidente Repúblika hateten, Timor-Leste iha relasaun amizade kleur ona ho Uniaun Emiradu Árabe, maibé seidauk iha akordu ofisiál ho Timor-Leste. Agora mak nia komesa buka loke odamatan sira atu aumenta kooperasaun ho Timor-Leste. Nia hateten, área pertinente sira ne'ebé Timor-Leste hakarak halo kooperasaun bilaterál ho Uniaun Emiradu Árabe, tuir Prezidente Horta katak, investimentu iha setór ekonomia no haforsa kooperasaun diplomata. Nune'e mós Xefe Estadu konfirma liután katak, Timor-Leste presiza infraestrutura otelaria ho estandar fitun lima, tanba Timor-Leste atu tama ASEAN sei simu bainaka lubuk ida no hala'o reuniaun oioin, inklui sentru konvensaun. Tanba ne'e, investimentu importante. Infraestrutura hirak-ne'e, Emiradu Árabe prontu atu investe ho modalidade maneira investimentu tolu, oferese de'it no fó empresta osan ba Timor, no ikusliu halo investimentu públiku no privadu. Aleinde investimentu iha área infraestrutura, Uniaun Emiradu mós aprezenta nia kompromisu atu apoiu iha enerjia renovavel, hodi ajuda minimiza kustu operasionál iha eletrifikasaun atuál. Prezidente Horta mós aprezenta nia pedidu kona-ba harii rezidénsia estudante universitáriu, hodi fasilita estudante sira husi munisípiu eskola iha kapitál Dili, tanba konsidera uma aluga ou kos kuaze iha kondisaun mínimu. Aprezentasaun ne'e hetan apresiasaun no konkordánsia husi Prezidente Uniaun Emiradu Árabe, Sheikh Mohammed bin Zayed, no tempu badak Estadu Timor-Leste sei identifika rai no sei formaliza hodi realiza planu hirak-ne'e. Entretantu, akompaña iha vizita ne'e husi Ministru Negósiu Estranjeiru Timor-Leste, Bendito Freitas, Embaixadór Nelson Santos, no Amorim Vieira, inklui delegasaun sira seluk. Emerenciana Pinto, STL News.